आज हम लोग एक कुँड़ुख़ उपन्यास है नम्है एड़पा, उसका क्वेश्चन आंसर देखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है कि नम्है एड़पा एन्देर पुथी तली तेंगा। तो ये एक उपन्यास है। नम्है एड़पा पुथी ने टुड़की रई? तो जस्टिन कुमार एक्का। नम्है एड़पा उपन्यास पुथी एका चान ईस्वी नू बिनरा, तो 1987 नू बिनरकी रई। जस्टिन कुमार एक्कस एन्देर पुथिन ख़ोंड़हा मझी नू ओथ्रस? तो नम्है एड़पा। नम्है एड़पा उपन्यास पुथी एका चान ईस्वी नू द्वितीय संस्करण बिनरा, दूसरा, सेकेंड पार्ट, तो 1987 नू। नम्है एड़पा उपन्यास पुथी नू एवंदा गोटंग पात्र रअनर, मतलब कै ठो उसका पात्र है, तो चार, नाख़ गोटंग। बिहारी लकड़स गे एका चान नू साहित्य एकेडमी इलाम चितारा? तो 2004 नू। नम्है एड़पा उपन्यास पुथी नू एवंदा खंधा रई, तो मूंद खंधा, यानी कि तीन पार्ट। सुरजो नेखय तंग्यो तली तेंगा। तो सुरजो सीता और ठेपा बबुस ही तंग्यो रहचा। सुरजो गही एवंदा गोटंग ख़द्दर रहचर तेंगा। तो अदी ही एंड़ गोटंग ख़द्दर रहचर। सुरजो तंग आलस गही एन्देर नामे रहचा, तो झुम्पस नामे रहचा। सुरजो ने बई, ए यो गुचे तो, नाम एकअम तरा बोंगोत कालोत, तो सीता तंगदा धोन्ने बई, मतलब सुरजो ही तंगदा सीता धोन्ने बई। सीता नेकन बई का इदा पद्यर नमन एन्ने एन्ने बाच कुद्दनर, क्वेश्चन नंबर 13, तो तंग्योन। 14, सीता तंग्यो गे एन्देर नामे तली, तो सुरजो नामे तली। 15, सीता तम्बस गे एन्देर नामे हिके, तो झुम्पा। 16 रई कि सीता गर एवंदा भाई बहिन रहचर, तो एंड़ गोटंग भाई बहिन रहचर, ठेपा बबुस और सीता। सीता तंग्यो नेकन सिखा बई का निम्बस नन्नर गही बली बली तेम्बा कुद्दोस? सीतन। क्वेश्चन नंबर 18, निम्बस अल्ला लेखा भूदा भूदा जियन मनोस ने बई, तो सुरजो बई। सुरजो ने रहचा, सीता ही तंग्यो रहचा। क्वेश्चन नंबर 19, सीतन ने बई का एन्देर नामे सोभओ, आलर नमन एन्देर बओर। यानी कि सीतन ने बई का एन्देर नमागे सोभओ, आलर नमन एन्देर बओर। घोखा है तो ने बाचा, तो सुरजो ने बाचा। क्वेश्चन नंबर 20, झुम्पस एवंदा गोटंग कोक्के ख़द्दर रअलर, तो ओन्द। झुम्पस गही एवंदा गोटंग ख़द्दर रअनर, तो एंड़ गोटंग, सीता और ठेपा बबुस। क्वेश्चन नंबर 22, झुम्पस गही तंग आली मल राचका ती एन्देर ननोस? पाँच कल ले तेम्बोस। क्वेश्चन नंबर 23, झुम्पस नेखय ती बिड़दो मंजस दरा गटगट लंडी रहचस, तो तम्बस ती। झुम्पा तंगदा आली गे एन्देर नामे तली? तो अदी के नामे तो सीता रहचा। अच्छा, तंग आली गे एन्देर नामे, तो तंग आली गे सुरजो नामे रहचा। परतोस नेखय सहिया तलदस, तो परतोस सीता ही सहिया रहचस। परतोस टूड़ा बचआ कि एन्देर बंचस, तो आस मास्टर बंचस। 27 नंबर रई कि ओन्टा डंडी रई कि जुड़ी पेल्लो कोय नीन कोड़े लग्गदी, मला छिंडिरओन लेखा लग्गी हीरा, मला अम्बरओन लेखा लग्गी, डंडी ने पाड़की। तो इस परतोस पाड़ियस, ने इस, इस सीता ही तंग्हा सहिया रहचस। तो इन्ना ता वीडियो निमागे बढ़िया लग्गिया होते। धन्यवाद।